Praise Lord, moilan te. Dilak pa shao tüo Kahwang ngao me saki ne mengyang hatüo Kahwang ngao ye penang. Nina sha teman Kahwang kahtalan teman-e hatüo Kahwang ngao me Matthew chapter 5 verse 14 to 16. Tüo hatüo ye penang. Hangne shipunyu meng keme teman-e kahtoknyu wangngai. Jesu Khrista ipu-a i belalan te, i followers lan te ipu-a. Naman üsheiye wangngai kahtalan ngohnang ja. Ngoh wangngai kahtalan ja. Hangne shipunyu meng keme hatüo wangngai ja, teman-e hatüo kahtang me hüyange teman jingnyu ja menui hatüo aopu mei yu ok ja shi ipu ngohnang. Hangne shipunyu mengme hatüo kaiye nang me ngohpu wangngai kaiye kahtalan tangme monghem me tamlak. Nang me ngohpu wangngai kaiye kahtalan ütinglak tamlak jingne hatüo Jesu Khrista-e kahtalan tangme ipu hatüo ngohnang. Hatüo ngao kih-e teman-e oba Matthew lai ye pe hatüo kih-e. You are the light of the world shipu kih-e. Teman-e kahtoknyu ja, kahtoknyu üshei tangme wangngai ja, wangngai hayim ja. Tüokhei teman-e kahtoknyu wangngai hayim ki teman üyin kem lak wongpong. Nang ngohpu nyu jing me nang wangngai meng lak wongpong. Tüo ngohpu nyu jing me teman-e wangngai, tüo wangngai ngoh, wangngai ne meng lak wongpong. Hangne shipunyu mengme hatüo wangngai opo teman-e kepe ang yi ok. Hatüo wangngai ngoh jing me kahtalan üshei ngoh hunang. Hatüo wangngai di jing me üshei kahtalan ong hunang. Nok ja me wangnyak ja, wang yong nyak ngohpu noksa te awo ye pai hupu kai. Hüyangpu yong wangnyak ngoh jing me noksa ja wangngai di me yong di wai. Lan jen nya ang ngohpu yo me noksa ja noi wangngai di pai ngepu ne mengme hatüo noksa te yong ong hunang. Yonge pai hunang, yonge wa hunang hüyange hatüo noksa. Aka yai, chi nok noksa u ke ngoh ke me hang se mai ha bai noksa teman-e yonge wa hunang a te ngohpu noksa jara. Hatüo ja le kahtalan ne nang üyin tüo üyin tüo hatüo kih-e leppu ja ne wapu kahtalan ne nang üyin teman üyin meng lak wongpong yang. Hatüo kaiye naksi teman te ipu ngohnang Jesu Khrista ipu. Hatüo kaiye naksi nang Apa Kahwang mukti shiwa tampu oklak shipu ngohnang. Nang me ngohpu wangngai te aopu hatüo kem mong me hatüo ki kep anglak jingne phapu yeje hüyangpu hatüo üsheiye wangngai. Kahtoknyu üshei tangme te tamlak jingne. Hatüo wangngai kaiye mepu saki ne menge tamlak jingne. Me ngohpu kahtalan wangngai te pai tamlak jingne nang te wangngai phapu ja shipu ngohnang. Hatüo kaiye nange monghempu example ümei ja ne nang meng tüo sha Jesu Khrista i pelalan te, i pai woipu i followers lan te hatüo ki ipu ngohnang. Nange iman dang me illuminate ne menge tam tüo, hüyange iman te guide ne meng tüo, hüyange hatüo kai naman nyoi ngoh ngi hüyange naman wanglam ngi hüyange iman-e iman me ngohpu monghempu anyai ja hai lon ne tam tüo sha Jesu Khrista ipu kih-e. Nang üyin yang teman üyin ne me ngohpu saji iman üyin ne saji üshei monghempu me akempu kahta ja. Wangngai, wangngai iman me ngohpu wangngai üshei saji mepu wangnyak saji wangnyak kep ngohpu kep mei te ye ngohpu kahta ja tang ne paipu nang wangngai kaiye. Oi, nange hangne wangnyak me ngoh ke. Kai nang wangngai tang te apai apai pai, tang te pai ha. Kai wangngai hatüo wangngai kan ding ne nang pai ha. Hangne wangnyak ngohpu ko, wangnyak me nang ngohpu shi sha. Nange hangne hipak lao hatüo wangnyak me nang ngohpu shi sha. Teman hatüo wangnyak ngohpu kahtalan ye mengai laka nang hüyang hatüo ngohnang. Kahwang-e teman dang me hatüo responsible phaye ngohnang tüokhei. Nang me ngohpu responsibility teman-e responsibility teman hatüo ye pi mei lak wongpong. Nang me ngohpu wangngai Jesu Khrista nang te phapu hatüo responsible hatüo nang hatüo pe ta mei ha. E me ngohpu wangngai teman hatüo pe ta mei ha. Hüyangpu Jesu Khrista teman dang me kong kempu authority teman te phaye ngohnang. Üshei tangme nang wangngai ponge tam tüo. Üshei tangme nang hatüo saki ne menge tam tüo. Hatüo kaiye üshei nang me ngohpu wangngai kahtalan ngilak. Hatüo kaiye mepu kahtalan i tang te lai i jilak jingne she i yang ngohnang tüokhei. Nange hangke nang wangngai nange ampupa hei lam me junang ke. Kahtalan ne nang mabung wangngai ngi hüyange anyai me atai lak pa ne ngohnang ke ya. Kahtalan me ngohpu wangnyak me ngohpu kahtalan noi nang hatüo wangngai ngi hüyange ong hupu kahtalan ne, kahtalan wangngai ne meng hunang ke. Tüokhei kahtalan ne hatüo wangngai ngi hüyange kahtalan yong wow laipu ja lian nang üyin ne kahtalan ne wowpu üyin ja ne. Hatüo kahtalan ne wangngai wowpu üyin kih-e nang üyin hatüo kih-e mengpu üyin ja ne mengnang ke. Tüokhei teman üyin-e kahtoknyu üshei tangme leppu ja ne example ja ne mengnang tüokhei. Kahwang hayimlan üshei me kahtalan haja haja ngohyapoi, hatüo kahta haja tong me nange, nang ja yongyange ngaopu kahtalan üshei tangme nange leppu ja ne ngohnang. Nang hangke ngoh, nang nyoi ngoh, üshei me hatüo me nange leppu ja ne mengnang. Kahtalan haja tangme nang yongyange nang Kahwang saki ponge konyaonang. Hatüo me nange kahta ütam shita hei nang ütnang, hüyangpoi hatüo kahta haja yo, hajalan, hajalan jepu nang shita yongmei ütnang, hüyange nang nyoi ngoh, hüyange nange leppu ja ne kahtalan hatüo junnang. Kahtalan haja tangme yongpu nange kahta shi ja shi hei shingnang, hüyangpoi hatüo haja nang shi shingnang. Hatüo kih-e, hatüo yo me nange hatüowa iman üsheiye, hatüo kahta haja nange leppu ja ne junnang, leppu ümei ja ne junnang. Tüokhei hatüo haja nange leppu ümeipa ne, leppu ümei ja ne julak hüya, nange ampupa hei lam me julak nang hüyange tao teman yak me ngohnang hatüowa. Tüokhei teman-e hatüowa Jesu Khrista ipu-a nang wüntek-e aopu jao anglak jingne, muto mong me anglak jingne phapu wüntek yeje hüyangpoi hatüo wüntek-a üshei kahtoknyu üshei tangme te tamlak jingne phapu wüntek ngohnang. Tüokhei hatüo wüntek kaiye nange leppu ümei ja ne, hatüo laita kahtoknyu üshei tangme shine ne menge tam hao she taowa hatüo pungao ümei me yaphan yange tao shokono hatüo ki ngao tamnang. Aoyinne jai, jaipalan üshei te Kahwang moiman shi, hüyange üshei me hatüo comments menge, share ne menge, moilan tangme moheiman ne menge tam phao she tüo ki shokono ngao tamnang.